Dvni talún shìlv́m Gvray mòngkà Luka lèga bìtut 16 si kèní 30 si hø. Yesu nø angté lúngì we Nazaret mvrìng svng tuq ráì nø ang wárà dø tiqdvchá nvlni taq júrøt chø̀m svng gùngá mì. Kàru yølv́m ang rip lúngì kvt kàdvtutshú Esaya kàru rvdv̀ng ang svng tvlēòe. Angí poqò nìnø Vkàngpè ang pvlacè nø ngà mvdv̀mø tǿnshìe. Kadø íe wani mvshv́mhoq dvshàrì svng dvbùshv̀ngkà dvshv̄nglv́m dvpvt angí ngà svng yvtìí nàdur bǿngà. Vrúngshaqrì svng nø shvlv̀ng lúnlv́m mvshv́r nemv̀nrì svng nø vrá yv́ngshì lúnlv́m shv̀ngkà dvshv̄nglv́m dvpvt gø angí dvzv́r dakngà nø shvnvpshaqrì svng gø shvlutlv́m rvt nvng Vkàngpèí vsv̀ng kaq vtō wv́mshì we angnǿng dvshv̄nglv́m dvpvt gø ngà svng dvzv́r dakngà wa vrū we tiqzøl lá lún bǿà. Angí kàru lúng rvdv̀rò dvngí júrøt chø̀m vsùngò gǿ svng vtv́ngāò nø rùnge. Wekvt júrøt chø̀mø v̄lrì shvngbeí ang svng dvjaq dv̀ng wàò dvgvp Yesuí angmaq svng shànshér kàru yaciq nø namaqí ètá bǿshà dø dèni nø vhø̀má mì we íe a lòe. Ngàí namaq svng v̄la nìni Eliya angni taq vshø̀m nǿng nvng vkyuq shvla shø mvzaqá mì kvt mungkøp taq dvkøp wv̀ngrø̀mè vtøt nǿngla taq Israel mungø neman gvzà v̄l yv̀ngí. Inìgø Sidon mung Zvrøt taq rvwáø neman tiqmè svng wa mví nìnø angmaq tiq gǿ svng gø Eliya màdvzv́rà yv̀ngà. Vrá kàdvtutshú Elisha angni taq gø Israel mung taq mvnggá í vsvng gvzà v̄l yv̀ngà we Siria mung vsvng Neman tiqpè svng wa mví nìnø angmaq tiq gǿ gø dvshv́l mvlún yv̀ngà a lòe. Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray í laq shvmv̄nnøng.